Hello, meic guayna ta atuang channel khou thuanc riu de. Kumna asei hei mi tuang vlog khou lat khatna salou ni e. Atuang video e khou tei comment ni peyna guang the. Kum tuang swna cho nang video, comedy video kasiamh ta mak kum tho, kum tuang swna cho short film video kasiamh ta mak kum tho, na samei peyna nai e. Mi tuang comment guay tei ai sei hei mi tuang video kasiamhna reply tiilou the twna kasiamh tuang the. Kumna mei ti sa makmei hu khou lat akhat ni salou puni e. Vlog challenge tuang lam khou. Vlog challenge, 30 day vlogging challenge hei sw khang twna thu sw thau tuang the. Kummei tiki village khou lungmei the layna difficulties peyna ariu the. Electric guang mak tuang ni, ram mak khe the, network, internet connection mak tuang ni, upload swmei ganv khou internet connection sina kaganv chana publish sw pat ngam mak tuang ni, ram mak khe the, kaluang khou thei swnuhmei nai tuang ni, ram mak khe the, taanv nai tuang ni, ni taanv tuang kiu, youth guay tuang kummei the, tabui bui tuang gin chaga ta khang, Sunday school tuang taanv, church tuang taanv ni, heikummei peyna nai the. Heikummei ganv khou hei tingmik pum hei kumna sw ngam mak ge na si. Village life khou lungmei tuang condition hei peyna challenging swna, daily vlogging sw khang hei. Kummei zaeng khou ruina 30 days vlogging challenge ti thu cancel sw kani the. Lung gay riu. Tingmik pum video thaku ngammei twmei ra de, thaku bam de, regular swna thaku bam de, hapta khou at least two, three video twmei thu thaku nina. Zanv khat nai kumna gap nai da, kum thaku da, continue swna thaku da, kum the zanv khat gap nai da, kum thaku da, kum sw bam de. Lung gay riu. Kumna, kum tuang ta hei topic khat ta dar khou, kum tuang swna comedies video kasiamh ta mak tuang cho, kumna thaku ta mak tuang cho twmei tuang lam ta share swlou bam the. Comedy video, short film, ram mak khe the, album ni ai kanammei ni, album, heikummei, general khou sa ra khou, heikummei tuang video nammei ganv khou hei kaganv peyna gu re. Katuang script himei, katuang lyrics himei kaganv peyna gu re, hei na ram makmei time ni gu, time ni kaganv gu ni time sa ning ha, hei na ram makmei investment ni gu re, financially khou investment gu re, samei thu kabam bai ni tana nam the, gari ta pat ta gut ni, petrol ram hamei, mak the refreshment tumei, mak the casting kailoumei guay khang tei, sa hin zang tei tei na hin, biu bang tuang hin na, tiiloumei ni. Heikummei tei ni investment gu the, lu suaimei ganv khou ni, studio recording swmei tuang man, tabui man, peyna, kumna. Kaganv ni peyna consume swna kalam thu. Actor pui hei, actress pui hei, nang the zauc nang the actor pu nang ma da ni. Actor, actress nang the ai nang ma da ni. Maansei guayna chana sw ru khwan, khwanna, katuang tuang schedule bai dim tho kumna swna, peyna. Mei hei ryanra tuang face ruina, kum the gay the. No pain, no gain ni. Ryanramei thu kumna face wan the, kumna kumna success wan the sa na. Kumna kasiamh luaina upload swmei ganv thu khou kum da bo tiki. Aniu tuang video hei mainly Ruangmei, aniu Zeliangrong mei tuang audience guay kasiamh dim zaeng ruina, kai Ruangmei guay hei kum sa khou thu support rau na. Mi rammei Taimei, ram mak the Kukimei, Tangkhulmei, kummei guay thu at least 100K subscriber sin tang, tang bam pung hei na ning e. Ran ta sw tuang tuang hum mei ke. Mi ram thu support sw sui mei na. Aniu Ruangmei sam sai the. Kailoumei zu tei guang na mak tuang ni. Guloumei zu tei guang na mak tuang, sam zau thu deficit kai tuang. Kummei zaeng hei regular swna kasiamh ngam mak tuang e. Kasiamh ta ram mak khe tu tuang mei. Kasiamh dam de, suaimei kasiamh dam de, kaganv gay khou zauc na. Kumna atuang channel khou heikum, atuang channel khou ta membership join sw khang, mak khe the, super chat sw khang, bui bui tuang, heikummei tuang facility ni nai ka tuang e. Mei tun tei thow kumei support swlou nimei, lungning daihmei guay thu chat, super chat ram tabui, donation ram tabui, membership join swmei tabui heikum tu tini encourage loumei swna swlou kham bo. Heikum ti swlou e thu ai ni video kai gaymei, official swmei, pary gaymei ni heikum ti kasiam nuh na, e, taw taw thu heikum ti regular swna ngam makmei zaeng khou rui na tha kulou tu mang the. Kumna mei guayna support suina swlou o, like swlou o, khatni comment swlou o, share tabui tabui na swlou guay swlou tho. Kumna video ni kai gaymei tha ku dam the. Mei tuang video thu khou tuna luailou kan the, mei tuang latna hei salou ni hyn de, mei guayna thangc ku the. Bye bye, take care.